Yani 1985'te ameme İzmir. Ameme İzmir, efendim, mi uca xo rê gecekondu da viraştene. Arkadaş amî, nîyama şîme, arkadaş amî jî piknik. Veng a mi da, tabî zanê saz maz dano pira, muhabet kena. Raşt. Efendim, veng a mi da va ke bê naca, bê wertê ma, saz xo bicî, bê wertê ma. Saz bile tabî o taw daha ona rind a, daha belgê mi yena, ona gênc a. Mi saz da piro, jû arkadaşê ma, baxtoyê ma ra o bikera, namê xo Musa o. Nas ke. He. Va ke pîro, va ti bonê xo viraze, va mamala ê bonanê to ez virazena, yanî kanî gecekondu şanenê we ya, ez mamala dîne virazena, va to va pê nêbone. Mi kî va heqîqeten çî de, yanî to ra yeno bike, va evet, va. Mi va ti çita virazena, va ke ya na şêşeme ya na çarşeme. Peki mi va çiqa pere pê yürütmüş beno? Va 15 hazar o zaman, tabii. Gere pere. Mi 15 hazarî ki mi day ci. Wete ra heftê di heftê şî mi dî, mi va to se kerdo, durum va ke her çî tamam o, hazir ê. Mi va ti key ana? Va ya na şêşeme ya na çarşeme derken ma kewtme usarî, her kes mamelê xo viraştê. Yanî qap û nimletî xo gureto, ekmek xo gureto. Rojê ma pê hesîyayme ke ênî bonanê ma rijnenê. Mi dî, mi va Musa to se kerdo? Va ke mi viraştê hazir ê, mi va hazir ê kî, hay bonanê ma şaneno. Va ke ez zana, mi va ti key ana? Va ke na çarşeme, ez ci rê hêrs bîya. Mi va no senî çarşeme o? No tedawî der o, no bi gayen o, no bi çinayên o. Vajê payîzêne bîyo çarşeme, çarşeme nêqedîya. Bala mi kena, ez ci rê hêrs bîya, mi va bonanê mi şaneno rivarê to ra. Va ke bî, ez na şot ma pîya şo. Ma teker mi şîme, o çarşemo ke va ma şîme. Ez gureta berda verê malîya, malîya de ez egle kerda, va şum ewraqanê to anî, şî. Kağıt de vayta daktiro, kağıt de nivîsna, aynî xo ver o teze, aynî a roce de. Efendim 85'ten beri, hatta 82'den beri evimi yapmışım, bana su elektrik verilmesini rica falan eder. Gure dardı mı zana ki dom kavre tezgah. Hatta icra bir zaman pecname ê bonê mi şaş bi, ê bona ser mi na çarşeme va, şima rê çarşeme va. Ya, aynî di çekuya va. Evet. Derino dedî serde, mi xorê de çê viraştî de gerebe. Ju şarê ma bîta danişbî, va bona viraze, mamala bonanê xo mi ser o verde. Mi va çiça? Va ya na şêşeme, ya na çarşeme, ax çarşeme, çarşeme, ti ma va bê çarşeme. Neyse, o çarşeme ki hênî şî. Ondan sonra zamanê ma temenîme en azından hîrê çar serrê mi bî tamam, na va ki ez serê welatî damîno. Gerçekten welatê ma de zîyarî estî, bîyarî estî, seyîr estî, gerçek estî. Hanî, şêrê namê zîyara vajî, kamcî kamcî estî? Efendim, tabii, ama ma cêro başlamış keme, yani sadece ê welatê ma ra, dewanê ma ra nêzdî. Hazir Baba, Çadır Baba, Goşkar Baba, Sêrcî Baba, Gual Zêrine, Girê Boğa, efendim, Fadile, zaf ca estî, efendim, Bêda Hewşê, Dergî, efendim, Goşkar Baba, Hebî Baba. Goşkar Baba, Hebî Baba, Kuruş Baba, ondan sonra ne bileyim, zaf ê zîyarî. Naca honde zîyarî çin ê, naca ma, tabii her çî kî bîra mi, hona zaf ê. Korto Qemer esto, Şeylê Murîye esto, zaf ê. Naca kî na zamanda hunan naca bîyo na îsmî de. Da ser mi Tirkî welat ser de kewt ra mi vîrî. Çi wext viraşt? Çi wext vata na to na? Na Tirkîye mi esto çar konservat ama lê şima nêma nêzana. Îta to viraştayî, evet, cam destelemiş geldi. Îta ma goş bide. Şara toprağına hunani, ne este gerçeği, ne este ziyari. Kevtora mi bir wetene babu kali. Mi va wela tu dîro pê xeylê koyano, kes be derdê zerê kesî nêzano. Merdene pê koçê mal ra se beno, Heq bizano. berî. Mi va de gez mere şol meskanê bin bahurekî. Şorî ke çavcare ew şabere nara eger çegî. Şorî baş kar bere kele kakalikî.